Ha dawa a si ke kong tse e shwa. Kuyi gata gae. Yo ga jo tswa ga jo Jesu ba amuka be ke mau tswa u. A dao ke tsia u. Ebe dzira chanya musapano wa hase. Buholo tsi ke gu sibi tsi de. Ntsi di a tsi tshwalela Jesu ba tsi kham. To a ke Jesu ba latela ka sibi to a di to a tshwantsuri gu. Tse Jesu mkwe mi u ka hinka kanu waha. Jesu mana o tsi hi. Jesu be tsi a gqama shwa tsi jwe cho iye ka ba gqam. Cho ka ira tsi gqamo tsi tsore. Cho ka nye cha thong qam kana cha jwe thong qam ka uti. Nda ka tsi ke hi. Jesu mdawa tsi ke kung ka tsi tsi cho wa ke nyu. Cha tsi di a tsi njuwe. Tsi ke ba gu ka em ke tsi a kaka. Ebe ke tsi a thusa gore lehuha tshwa tsi chinyuti. Tora cha gama ka nyu cha di a cha ke Mudimu cha thusa cha nyu oa. Tora ka bae. Em kui ke tsi a en ka wa toi dawa tsi kung. Ana dzimu ao tae. Dzomo ka ao ka kano e tomma. Dzomo ka ri cho ha tora ngeu nasi. Dzomo tse tshepa ka kanowa. Tora tse dzini iye ka rapela matoyo. Tsike mchwa kuyi tsi twa nchu nthwa tsike kuyishwa. Ebe tse ba muta, ebe ke tse a qama, ebe ke tse a mu. Tsike rapela tsike kunse kana tsike bereka se. Nako iye ka tsike rapela kwi. Kae kanne tswa iya. Tsike kung dao tsi Jesu ba tshepanasi. Tshwantsuri tswa iye dao tsi tsore. Tshwantsuri tsware tsi dira tsi ruta tsi twa ntshontswa. Tshwantsuri tsi tsore tsi tswarela dao dzimu ku kungwe. Tsi tshwanelela nqaya lekwalo a ruta. U iye tsi tumelana ka kanuwa. Ka ana matora ke ka babalela. Nyo, nyo, ta za ga rapele ka tse kanuwa. Tse a ka ruta nthola tse ke makwa dze mu kui ke rutae. Ga mokgwa na tshwantsuri tse tora itumela. Tshwantsuri tsoka ere a tse thusa tse a ke thusa ra. Tshwantsuri tse tswa si. Tse tshwanelana tom ha tsa tshwa nyono tshwa kui kuyako. Tshwantsuri tse ha u tsa ke tse duelana ma tse nqwa ka u. Tse ke go tsong ka tshwantsuri tse gawa madi ka go tsong. Ya, ya, dawa Jesu mdit oi o. Jesu be a chanya em dau chwa kungwe tse huke kuye. Ebe ke tse a thusa ha dau tsi ke tonsi ka kungwe. Kuna hango imbuya ikwenu, to ibona nge tjezo tshikulu. Yesu he wedu unogalako, ebakanyila banu bugalo. Kubuya ko, kubuya ko, to kubungana muhango mbuya. Kubuya ko, kubuya ko, to kubungana muhango mbuya. Tinomba muhango ye Ndzimu, njimbo dza hewa iyeyo hango. Moyo yedu aitokwadziwa, ngekwe kuchinya kwedu kukulu. Kubuya ko, kubuya ko, to kubungana muhango mbuya. Kubuya ko, kubuya ko, to kubungana muhango mbuya. Tinoboka Tate pehugwi, bakatipa Ngololo ndi Yesu, wakatida nge ludo lukulu. Tolumbidza ludo kwa Yesu. Kubuya ko, kubuya ko, to kubungana muhango mbuya. Kubuya ko, kubuya ko, to kubungana muhango mbuya. Tinoboka Tate pehugwi, bakatipa Ngololo ndi Yesu, Wakatida nge ludo lukulu, dolumbidza ludo gwa Yesu. Kubuya, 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 tokubungana muhango mbuya. Kubuya, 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 tokubungana muhango mbuya. Bakanyi kwedu, meya mbi inobvayi? Kolobaka gulefu-lefu kwazo tihla meya mbi, ngono lebeswa lakaswika mu dama le Ndzimu. Teedzani kwazo, ngobe lebeswa ileli lomusunungula mu kuhla meya mbi. Meya mbi iyeyi, meya ye bafi. Dama le Ndzimu likati, nge malebeswa, meya yeyi ingilozi mbi dzakatatiwa kudzimu ne Ndzimu. Mu kutanga Ndzimu asinoyeta zwinhu zose, wakayeta hango, wakabumba ngilozi njinji, kakale dzakalulwama, dzakadzili babhatshi be Ndzimu. Imwe ye dzingilozi yakayi yakanaka ili hulu mu dzili dzose, zina layo lidang'wa liyi Lusifa. Ngono hhuba limwe, Lusifa kahaka kuzwibiga pehugwi kwe Ndzimu, kazwikudza, kati, ndobusa ngilozi, ndobe nkulu kupinda Ndzimu. Lusifa woyu kayeta kuti ngilozi dzibenge Ndzimu, ngono Ndzimu azitongo kundiwa. Ngono Ndzimu wakalahila Lusifa kuhhe kwe kudzimu nenge ngilozi dzakansala hule, ngobe dzakadzi kayipa, dzisakatjinaka, ndulamo isipo mudzili. Zina limwe la Lusifa ndi Satani. Bakwinya babe be dzingilozi banodang'wa beyi meya mbi. Satani ndiye nkolo wadzo. Meya yeyi ngwenu inogala mu hango. Lubengo gwadzo mu Ndzimu gukulu kwazo. Misi yose, meya yeyi inohaka kutjinya tjimwe ne tjimwe tjinodiwa ne Ndzimu. Ndzimu unoda banhu bose kupinda zwinhu zose zwaakabumba. Wakatiyeta kuti tibe bakwinya babe. Mu kutangisa, banhu bakabe hwanana ne Ndzimu. Ndizoke, Satani katjengedza bazwadzi bedu, Adamu na Efa. Satani kayeta kuti bafupatile Ndzimu, bantobele. Ngwenu bakwinya, towa zogwadza tose. Takazwaligwa mu simba le jinyo nenge kutobela Satani. Atina simba lo kuyeta ndulamo nenge kutobela Ndzimu. Kuswikila hhuba lino, meya inotitjengedza iswi banhu bose. Meya yeyi inotiyeta kuti tiyalakane se meya ye bazwadzi bedu bakafa. Koga dama le Ndzimu loti, meya ye bafi inoyenda ku ndawo yakayipa, yaisingake ikatjila. Adzitokona kubhuda muna iyo ndawo, dzikabuya mu hango. Ntha ye kutanga inopelela ipapo. Handulani rekodi mu ntha ye kubili. Nengu kakuna lima apasi la inolema unyala le usilile kuno acheza chahe. Uno opululudza, uno opululudza, ulingilile kudzimu, uno opululudza. Mihodzi inotebuka nge ntayo, zila kuko Ndzimu unonyaladza ubuhu ke ngodzi. Muna Yesu unowo unyaluluso, unopululudza, unopululudza, ulingilile kudzimu, unopululudza. Nengu Ba moyo uwo unonyala kwazo kwazo, usika nye muna Yesu uno unyalulusa. Unopululudza, unopululudza, ulingilile kudzimu, unopululudza. Entha yebubili ye inongina ngwenu. Zwikamu, kohwisa zogwadza kuti tibe takasungiligwa mu meya mbi inotipa kuhla kukulu. Ngono Ndzimu unotihwila zogwadza no ludo gugwe gukulu mutili. Zwikamu, Ndzimu akatumilila mmwe kutisunungula mu kubhakhwa ndi Satani. Mmwe uwoyu ndi Jesu Kristi, mwana wawo. Jesu Kristi, mwana wawo, simba lile ligulu kupinda Satani ne bakwinya babe. Kwakati Jesu atjimuno mu hango, kapodza bagwele. Kaeta be bususu bakahwa, mapofu akabona. Banu banjinji bakasunungugwa na Jesu mu meya mbi, bafi bakamuka. Hule kwa ikoko, mihingo iyeyo inotjenamisa ya Jesu, kazwipila kufila zwibi zwedu, kabambugwa mu tjileanyo. Mu tjileanyo itjetji, Jesu wakahwa zogwadza kukulu, kasenga matjinyo edu bumo gwedu tose. Mu maboko awe ne makumbo awe nenge mu lubabvu gugwe kwakabhuda malopa kudzina efa. Ndzimu wakawina Satani, ngobe Ndzimu wakayeta zila ye kuzwiibhatigwa banu zwibi, nenge malopa a Jesu akawunga. Ndzimu wakahanisiwa nge kuyeta kwe Nkololo wawo Jesu. Ngwenu ha ulinga banu bakabvuma muna Jesu, autjabona zwibi zwabo. Onobona Jesu wakangudza zwibi zwabo nge malopa awe. Nge malebeswa Satani wakakundiwa, ngobe Jesu hazogala mu lufu, ngobe hule kwe lufu gugwe mahuba ali matatu, Ndzimu akayeta kuti Nkololo wawo amukile mu bupenyu gusingapele. Ngwenu Jesu una Ndzimu kudzimu. Nge ntha ya ikoko, kunyolonyolo mutili, kusunungugwa mu kusekisiwa nge mihingo yedu yakayipa. Nanga ngwenu kokhoneka kuti tingasunungugwa mu kuhla lufu, ngobe Ndzimu unoti, sekwa akatuma Jesu Kristi mutili, katifila kabuya kamuka, naswibo tinontobela, tomukabo mu butjilo gusingapele. Ndizo bakanyi kwedu, dama le Ndzimu li malebeswa. Ha tizwibona nlandu tibe tihanduka mu matjinyo edu, titeedza Jesu se Ntungamili wedu, atingatjihle Satani nenge bakwinya babe. Tobe takatambunuka mbeli kwe Ndzimu nge ntha ye lufu gwa Jesu nenge kumuka kukwe, Mwana we Ndzimu. Ndina tjinyo lili njinji linonyadza meya yangu, ndinohaka sununguli, ungatjidza meya yangu. Imwi Yesu, imwi Yesu, Tjidzi wangu ndimwi Yesu, makandida imi ntjinyi, makafila jinyo langu, makalipilila imi, kuitjidza meya yangu. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. He ndulamo andinayo, inajinya meya yangu, muipeni ndulamisi, ailulamise ngwenu. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Imi ndino olohika, andisinga kwegwe ndimwi, dama lenyu ndilibate, limuse meya yangu. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Ndonyelela tjinyolotjo, inakuhla meya yangu, bani nami ndibe namwi, ne mulufu gwangu ntjidzi. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Imwi Yesu, imwi Yesu, imwi Yesu, tjidzi wangu ndimwi Yesu. Tora ka mdlobowe. E ka kari tsho hae. E be go tshwa, tsharo tshwa go iye ngwa nya hae. Tu ke nya tshwa ngwa ha ka Tora ke a tsi a nxama. Tshwa nya nka o kgona ta kwa dzini djwe kwa ingwa nka o kgona ta. Kacho em ana mabe kari yese tshike mkhawa be nxo. Tshwa yana in, ina hae tsoka uta hu o. Dzomo tshwa tshwa tana. Tora nxwata. Em in iye em ke hira, aoha tshwa e ba ke nsiama nama. Tora tša tlhaloganyo hena ngabita. Tora e ina ga o ke hi. Tora e tshwa o ka kacho nya em tshwa ga iye. Nya te kacho a e Adama be em gqetho a e Eva. Tora ke a Adama mtshwa e fata ka tše tswara gamaha. Tora meama yi ji nyoti. Tora ke meama ka kharuke nxo. Tora ke meama ya khwara ke kwe. Tora ngo a to tsohora nyahi. Satana be meama ya khwara nxo ta. Satana be ke nyono. Kungwe na kuna iyu kuna nyu. Adama mthwa Eve thwa Tora kuitjo wa Satana ba am. Awahwa iye tshwa tshwa iye Tora tso. Tshwa iye sibi tshwa ha tshwa iye nxo. Tora tsano nya tso ke dao kau. Tora tshwa iye gamaha. Tora gamaha cwa kwa em i, cho ka ha em cwa kwa nyuo. Tsiye i dao ka ha tsiya kwa chore ka we kwa ha. Anu ham kwa Tora kwa ke chai. Ka ke choka nye ka chowa ke sibi chwa hwe. E mea he mea ma Tora mea machwa ka cho sinyu. Ngo huwa ebe yingo ha nywa he. Ebe ka Tora cwa ta chiye. Em on Jesu be. Ebe ka siamana. Sibi jo ka be heta tsunye gare. Ebe ka chwara cho chwara ke nyora mase. Tsu ka uke be nyaha Tora tsu ke kgona go nyaha. Jesu be chwana Mudimu chwa huna. An hora eba go manaha. Go karo te huna. O chora tanka wa koyo u. An hora eba tonse seti. Ebe ka eba tsokwa. Eba kama cha sapanos. Uhu ebe akantswa ntshauha. Tsiya dzira nama. Ka molatu ru abe tso. Eba thongka mkao eba gangwa hase. Eba khau. Ebe aka mu Tora ebe kacho se ngwana nje ebe nqowa yeyo kadzeya fo dzini ka tan. Fo lisumi dzini ebe hetha nqongo kwae. Jesu be ha nqongoka. Ebe ke nqoka bakaya emka ekhwanyo twannuka. Kuna hango imbuya ikwenu, toibona nge tshedza tshikulu, Yesu he wedu unogalako, ebakanyila banu bugalo.